Они покорили наши сердца. Они голосом заворожили всех. Два народных любимца. Заслуженная артистка Дагестана Марьям Казиева и популярный, неподражаемый Ризван Алиев. Продюсерский центр Тельмана Абукарова и телерадиокомпания «Рубас» представляют. Город Дербент, ДДЮТ. Почитаемая Марьям Казиева и всеми любимый Ризван Алиев представит вам новую концертную программу «Две судьбы». Азиз уьлкве, буба ватан, гьар сариз авадан йиш ийиз, гуьлбагьри халкьдиз, табасаран гьар са бахтнавар айиз, буба ватан, узуз гирами азиз. Салам, азизар, азизар, салам, азиз ватан гирами, табасаран. Салам, азизар, азизар, салам, азиз ватан гирами, табасаран. Азиз уьлкве, буба ватан, гьар сариз авадан йиш ийиз, гуьлбагьри халкьдиз, табасаран гьар са бахтнавар айиз, буба ватан, узуз гирами азиз, буба ватан, узуз гирами азиз. Салам, азизар, азизар, салам, азиз ватан гирами, табасаран. Салам, азизар, азизар, салам, азиз ватан гирами, табасаран. Узуз къачкъуру чакна, халат ширин рагъари сес атакна, табасаран гиз къайи сарватна, гуьзел ватан, айи сюрмат халкьдикна, гуьзел ватан, айи сюрмат халкьдикна. Салам, азизар, азизар, салам, азиз ватан гирами, табасаран. Салам, азизар, азизар, салам, азиз ватан гирами, табасаран. Икра буйи зургур чуччугъалайиз, къаркъул дагъдиз ва айыкъан чурдариз, шидул су шагьир захилан сатлариз, табасаран гьей, буйиз гуьзел юрт. Салам, гирами ватан, салам, изгуни ватан, буба дамах ийиз ватан, буларин ат ийиз ватан, ирс дада ендих буба ийиз ватан, ширин мягьлейиз, табасаран. Салам, азизар, азизар, салам, азиз ватан гирами, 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 табасаран. Ассаламу алейкум, чухсагъул, баркаллагь. Сабпи пуз ккундузуз чухсагъул учвуз гъюбаз ич концертдиз, йизна Марьям Казиевайин. Чухсагъул пуз ккундузуз ихь организатордиз Тельман Абукаровдиз. Гарччлар. Чухсагъул. Нубатнан мяъли акушерка, гафар Гюльбике Омарова, Абула пинай. Чухсагъул. Шнувна са бани зиярис, чордина уду чуриз, лап гоза узгардиш, дуния бурза багиш. Шнувна са бани зиярис, чордина уду чуриз, лап гоза узгардиш, дуния бурза багиш. Ашкъ ю карк бахтишри, гуми ю карк къисметишри, дуния зи ширин гондузуз, аку дуния пешкеш уйиз. Жили-жили макари, гелнаи сипатмари, ҳаҷар куфсиис хилат, ғарқ сусиис яринула. Жили-жили макари, гелнаи сипатмари, ҳаҷар куфсиис хилат, ғарқ сусиис яринула. Ашкъ ю карк бахтишри, гуми ю карк къисметишри, дуния зи ширин гондузуз, аку дуния пешкеш уйиз. Декко чимри нокмари, белийир стар кантари, лап гану зул алдатмиш, хуз къугъун чай яшамиш. Декко чимри нокмари, белийир стар кантари, лап гану зул алдатмиш, хуз къугъун чай яшамиш. Ашкъ ю карк бахтишри, гуми ю карк къисметишри, дуния зи ширин гондузуз, аку дуния пешкеш уйиз. Ашкъ ю карк бахтишри, гуми ю карк къисметишри, дуния зи ширин гондузуз, аку дуния пешкеш уйиз. Ай, баркалла, чох сав олун. Машалла. Забу ай хадарикан, саб хадувуз багъишвуйиз, саб хадувуз багъишвуйиз. Жилинали куькирикан роза куькуь увузвуйиз, роза куькуь учузвуйиз. Роза куькуь, Абула пинай. Ай, машаллагь. Ай, баркаллагь, чухсагъул. Гафар Хабит халу Цудукский. Они живут Иваново. Мукьам, гафар Хабит халуйин, чухсагъул. Гарччлар, чухсагъул. Музыка называется «Танец горца». Эльмира бажи, чухсагъул. Поехали. Чухсагъул. Огромное спасибо. Добрый вечер, дорогие зрители! Здравствуйте, дорогие друзья! Всех мы вас приветствуем, дорогие наши ценители настоящей, правильной, красивой табасаранской музыки. Мы хотели бы вас поздравить с прошедшими праздниками и с предыдущими праздниками. Хотим пожелать вам приятного отдыха, хорошего настроения. Дорогие друзья, сегодня поистине самый яркий момент нашего города, самые яркие артисты сегодня для вас будут выступать. Очень много гостей готовы выступить для вас и вашего хорошего настроения. Давайте же встретим бурными овациями Заслуженная артистка Республики Дагестан Марьям Казиева! Минара бажи. Гьаму мяълийиз гафар гъидикӀур ихь Минара бажи ву. Мукьам гъибикӀур Мюгьрали Абдуллаев. Ичв гьамусдин хяйрар ишри, азиз гирами ватанагьлийир. Учвуз ич концертдиз гъафбан чухсагъул. Гъит ихь халкь, ухьу гьарган гьамци шаду межлисари уч лагьлари канабри. Ичв ихтияр вуш, къарин мяъли. Девлет, хазна вари азуз, ккунди имбуб бахт вузуз. «Мигъитана ялгъузди» кӀуруб ву, мукьам Надирбегин, гафар Шихмагомед Гамидовдин. Гъит учвуз варидиз девлетра, хазнара, бахтра ибшри. «Я бахтавар». Му гафар гъидикӀурра, мукьамра, гафарра ихь Минара Гаджиевайиндар ву. Минара бажи, увуз чухсагъул. Гьадис цӀийи мяъли ву, шаду мяъли ву, акушинка. Умуд киврача учвуз кьабул шул кӀури. Молодцы. Баркалла танцорам. ВаритӀан дюн'яйин кьалин велед бадали йигъра йишвра фикир апӀру инсан фуж ву? Дада. Мукьам Мюгьралдин, гафар йиздар. «Дадин кӀвакан хабар ануз» кӀуру мяълира хъади сягьнайиина теклиф апӀураза Рамазан Раджабовдиз. Учу кьюредди учвуз апӀурча ад мяъли. Ана хуй велед эгезус, аман иман хуй велед эгезус, хар ган фикри усу айиб эгезус, дада вартан баһа усу. Бахт буйи, дада имри, ак буйи, веледари, бахт Веледик на хирад ругунивал, дадилайлай ибру сиснан ширинвал, малайкси харгана лак хайвал, бахт буйи имри каин дегил. Веледик на хирад ругунивал, узуз лайлай хиву сиснан ширинвал, малайкси харгана лак хайвал, дада буйи каин алис. Бахт буйи, дада имри, ак буйи, веледари, бахт буйи, дада имри, ак буйи, веледари. Всем матерям посвящаем эту песню. Берегите, цените ваших матерей. Баркалла. На самом деле хорошо поёт. Согласны? Баркалла йиз племянникдиз, Рамазандиз. Хъа гьамус «Дерд казуз мюгьюббат, абкина вазуз бахт». Гафар Эльмира Ашурбековайин, мукьам Надирбег Казиевдин. Мяъли апӀураза узу. Увузуз гунуд гурихъ ялгъа бигъуриз кан, улар-улар изли гури увуган шарбуйган. Амма бакан хуту чубси хазбушула сушакылу, яра байга гунир уву усини дайгана гашку. Дерт казус муьгьуьббат, аб кина вавзус бахт. Дерт казус муьгьуьббат, аб кина вайга гузуз бахт. Шнубан зугъур гунва ки хабар созди ябти, шнубра жари хуз гитма ки зи каин зиянти. Вай муьгьуьббат, дерт Баркалла. Чухсагъул. Баракалла, çox sağ ol. Марьям Казиева. Марьям баджи, мы вас попросим никуда не отлучаться, потому что дело в том, что мы хотим предоставить слово начальнику отдела культуры Дербентского района, заслуженного работника культуры Республики Дагестан Сеидову Секину Гусейновну. Ваши аплодисменты. Громче, громче, не слышно. Спасибо. Добрый вечер. Здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые гости. Я наблюдаю прекрасную плеяду на сцене удивительных людей. И я уверена, что сегодня на благодатной земле города Дербента состоялся прекрасный праздник. Праздник большого искусства табасаранской музыки. И две мегазвезды Марьям Казиева и Ризван Алиев дарят сегодня это искусство нам с вами. Пожалуйста, Ризвана тоже, если можно, к нам. Наверное, нужны бурные аплодисменты. Я, к сожалению, не знаю табасаранского языка, но, по-моему, уже пора научиться. Давно пора. Но я с большим удовольствием сегодня приняла приглашение нашего друга Тельмана, которого я тоже хочу пригласить на сцену. Тельман, организатор сегодняшнего концерта. Иногда он такой красивый, что я даже смущаться начинаю. Дорогие Марьям ханым, дорогой наш Ризван, сегодня действительно большой праздник, праздник великого искусства. Когда звучит музыка, мы понимаем, что мы нужны. Я это говорю как музыкант. От имени администрации и руководства Дербентского района, от Собрания депутатов муниципального района «Дербентский район», от отдела культуры, национальной политики и религии Дербентского района с большим удовольствием хочу вручить благодарность и выразить Собранием депутатов муниципального района «Дербентский район» заслуженной артистке Республики Дагестан Марьям Казиевой за большой вклад и развитие, и сохранение народной музыки. Не менее с удовольствием хочу выразить благодарность за большой вклад в развитие и сохранение народной музыки Ризвану Алиеву. И я очень рада, что вот такие молодые люди, как Тельман, могут организовать и собрать вокруг себя такую прекрасную плеяду людей, которые находятся в этом зале. Я уверена, что очень много, наверное, хотели прийти сегодня посетить этот концерт. Тельман, огромное тебе спасибо. Огромное спасибо за то, что ты нас объединяешь. И с большим удовольствием все эти благодарности подписаны и вручаются от имени председателя Собрания депутатов муниципального района «Дербентский район» Мажмутина Абудиновича Семедова. Выражается Абукарову Тельману. Дорогие друзья, давайте все вместе ещё самые громкие и бурные аплодисменты. Спасибо вам большое за признание. Спасибо. Больших вам творческих успехов. Дарите нам эту любовь, дарите нам это тепло, дарите прекрасную музыку. Спасибо. Спасибо огромное Секине Гусейновне. Ещё раз аплодисменты этой очаровательной даме. Вы понимаете, что сегодня будет твориться здесь, на этой красивой танцплощадке? Я-то понимаю. Понимают ли наши гости? И чтобы они поняли, хочется с большим удовольствием пригласить на эту замечательную сцену народную артистку Республики Дагестан. Роза Максумова! Республики Дагестан Роза Максумова. Спасибо большое, Альмурат стха. Добрый вечер, мои дорогие друзья, мои родные земляки, что бы мы ни говорили, что бы кто ни говорил. Я очень рада сегодня находиться на этом прекрасном, замечательном мероприятии, который организовал наш уважаемый канал «Рубас» с активным участием нашего всеми любимого и мной очень уважаемого Тельмана. Я знаю, что Марьям Казиева самая-самая любимая, по-моему, певица не только табасаранского, но и всего дагестанского народа. А также хотела бы от всей души пожелать успеха нашему молодому таланту Ризвану. Когда будет ваша любовь и поддержка, для него, я думаю, будет это прекрасным началом его творческой, активной карьеры. Спасибо большое. Роза Максумова. Аплодисменты. Ну что ж, дорогие друзья, продолжая нашу замечательную концертную программу, хочется пригласить не менее замечательную, талантливую певицу, заслуженный работник культуры Республики Дагестан Эльвира Ахмедханова. Встречаем! Эльвира Ахмедханова, ваши аплодисменты.